Kecka w dupie. Mamulka namŏwiŏ swojego synka. A poszołbyś ty yntlich do kościoła, dyć idźżeś przecać do tego kościoła. Ale, mamulko, ale jŏ ci tam jeszcze nigdy niy bōł. Tōż idź, idź, bydzie dobrze, ôboczysz. A i synek poszoł, wrōciōł sie nazŏd ze kalnym ślypiym i srogōm ôjlōm. Syneczku, a cōż to ci sie stanōło? Pytŏ sie mamulka. A no, to było tak, mamulko, rzōndzi tyn synek. Ôklynknōłech jak wszyjske, zazierōm, gawca tak, a przede mnōm klynczy fajnŏ babeczka. Merknōłech ale, iże ônej do rzici wlazła kecka. Tōż tyż wziōnech i wyciōngnōłech ci jōm ônej z tyj dupy. A ôna, jak rŏz, praskła ci mie bez pysk. Jŏ już nigdy niy pōjda do tego kościoła. Ôdechciało mi sie. Śleciało deczko czasu i mamulka już zaś namŏwiŏ swojego syneczka. Synek, a idź ty możno już zaś dzisiŏj do tego kościoła. Poszołbyś chociŏż rŏz we niydziela. Niy, niy pōjda i szlus. Syneczku, ale tym razōm bydzie dobrze, ôbejrzisz, bydzie dobrze. No i synek poszoł, wrōciōł za jakiś czas, ale ze drugim kalnym ślypiym i ôjlōm na frysie. Co, zrobiōłeś dziś te same co ôńskõ niydziela, ja? Pytŏ sie mamulka. Niy, niy, wele mie klynknōł jedyn istny i kej uwidzioł, że tyj samyj babie już zaś ta kecka wlazła do rzici, to żech ci ônej jōm wyciōngnōł. No i? A iże jŏch już wiedzioł, jŏch już miarkowoł, co ta baba niy mŏ rada, jak ônej ftoś wyciōngŏ ta kecka ze rzici, zarŏzki żech ci ônej jōm wraziōł tam nazŏd. Ojgyn z Pniokōw.